KIO Ninggawn Mung Masa Lam Yan ka ai shara, Pa Jau Shi Yang mare kaw, Ninggawn Mung Masa ka ai ningbaw ningla ni hpe manu shadan chyeju dum shagrau sha-ai hku nna galaw ai, Ninggawn Mung Masa Lam Yan masat shadaw hpaw hpawng lamang hpe February shata 12 ya shani galaw ai lam nga ai re. KIO shanglawt rawt malan hpaw wa ai ten, policy tara laika buk hkrak n nga shi ai rai tim, yawng gaw myu saw masa ngu ai hte rawt malan hpang wa ai hta, grau nna shanglawt rawt malan ai lam hta masan sa awng dang na matu hkan sa ra ai gawda tara Ninggawn Mung Masa hpe, lai wa sai 1969 ning June shata 16 ya shani kaw nna, 1969 ning August shata praw 6 ya laman, Brigadier Lahtaw Zau Tu, Salang Kaba Pung Shwi Zau Seng, Salang Kaba Lunyaw Zawng Hra, Lieutenant Colonel Lahtaw Zau Dan, Major Mali Zup Zau Mai ni kawn ka shalat da ai re nga nna, ninggawn ningtau amu madu Salang Kaba Labang Doi Pyi Sa hpaw hpawng hta tsun sang lang ai re. Ninggawn Mung Masa laika buk hta, langai, Ninggawn Mung Masa, lahkawng, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hpe gaw da ai tara, masum, KIA hpyen dap hpaw ai lam, mali, mungchying uphkang dap hpaw ai lam, tara ni hpe ka tawn ai rai nna, Ninggawn Mung Masa hpe chye na ra ai, hka ja ra ai, manu shadan ra ai lam salang kaba matut tsun ai. Masat shadaw pawt hpe kaba de pe 7, tsaw de pe 3 hku nna, man mali nga ai hku galaw da ai hta, Ninggawn Mung Masa ka shalat ai ningbaw ni a mying, Wunpawng amyu sha baw sang lakung sanit a baw sang mying, npawt nhpang tara kanu masum, Ninggawn Mung Masa ka ai masat nhtoi ni hpe tawk ka da ai rai nhtawm, ntsa daw hta jut sanit rawng nna pe 8 ram tsaw ai. Masat shadaw hpe galaw ai lachyum gaw, lai wa sai 1957 ning hta, Yangon Dakasu kaw hpaji hka ja nga ai Wunpawng ramma marai sanit gaw, Wunpawng amyu sha ni hpe dip up sai chyup ai kaw nna, lawt lu na matu rawt malan na magam bungli hpe bawngban hpang wa ai hpe lachyum la ai rai nna, Wunpawng baw sang lakung sanit ngu ai hpe mung lachyum shapraw ai hku nna galaw da ai re hpe na chye lu ai. Ninggawn Mung Masa masat shadaw hpaw hpawng lamang hta, Ninggawn Mung Masa ka shalat ai kaji kawa ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Asoya, Ginjaw Komiti kaw nna chyeju dum shagrau masat kumhpa jaw ai lam nga ai rai nna, dai chyeju dum masat kumhpa hpe Ginjaw Komiti salang ningtau ninggawn amu madu, Salang Kaba Labang Doi Pyi Sa kaw nna shagrau ya ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Ninggawn Mung Masa masat shadaw hpe lai wa sai December shata 24 ya shani kaw nna gaw gap hpang wa ai rai nna, 2021 ning February shata 12 ya shani shangut shakre la lu ai hpe, hpaw hpawng lamang galaw ai hta, Pa Jau, Shi-it Yang, Zinlum, Hpalap, Naru hkan nga ai mung shawa ni hte magam gun ni marai 1000 daram, sa du shanglawm ai hte galaw ai lam chye lu ai.